أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: نعم. باب من أعاد الحديث ثلاثا ليفهم. نعم. فقال: ألا وقول الزور، فما زال يكررها. نعم. وقال ابن عمر: قال النبي صلى الله عليه وسلم: هل بلغت؟ ثلاثا. نعم. قال: حدثنا عبدة، قال: حدثنا عبد الصمد، نعم. قال: حدثنا عبد الله بن المثنى، قال: حدثنا ثمامة بن عبد الله عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم، نعم. أنه كان إذا سلم سلم ثلاثا. نعم. وإذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا. نعم. En ɗon nder Kitaabul Ilmi. Naam. Bukhari waɗi tarjama haa ɗo be baabuwol. Naam. On lornuɗo haala ngewta muɗum nde tati ngam o faamane. Naam. O wi: man a'ada, on gartirɗo alhadisa ngewta salaasan nde tati li yufhama ngam faamane. Naam. Holli en to goɗɗo ɗon haa khutba ko haa ta'lim ko haa anndingo yimɓe. Naam. Ko woni haaje man ka faamnugo yimɓe. Naam. Kanjum ɗum annabi wato annde ko wolwata fuu saa'i ngam o faamna yimɓe o lornan haa nde tati. Naam. Nden o wi annabiijo wi: "Ala fine nane wa qawlu zuuri e konngol seedam jooranko." Naam. Annabiijo ɗon no yecca ɓurɗe mawnugo gedde nder gedde fuu. Naam. Nden nde o wari o limti haala seedam jooranku. Naam. O ɗon no tuggi sogo nde o hafti o jooɗi o lorni ɗum haa nde tati. Naam. Ala fin nan wa qawlu zuuri e konngol seedam jooranku. Naam. Malla ko ɓuri. Fama zala o seedaay o ɗon lorna wiigo wa qawlu zuuri ɗo yukarriruha o ɗo forñita ɗum. Naam. O ɗo forñita ɗum bana ni. Naam. Seedam jooranku bi maana goɗɗo yaha seeda her kiitawal haal o fewan. Naam. O yaara fewre o wiya o ɗo wallita goɗɗo tooñoowo goɗɗo feere her kiita o seedana ɗum. Naam. Ɗum wiyetee shahaadatu zuuri. Naam. Wa qawlu wa qaala ibnu Umar. Ibnu Umar wi qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi hal ballaghtu, har khutba maako o wi banni. Naam. To o wolwani yimɓe kaza kaza fu o lora o wiya ɓe useni mi yettini na, o wiya ɗum haa nde tati. Naam. Hal ballaghtu, wela mi hewtini, salaasan nde tati o lornata. Naam. Kadi to goɗɗo ɗo anndina goɗɗo tata yawna deede ko o faamata. Naam. To ɗo hikka o faamata sey lornana mo alal aqalli nde tati haa o faama. Naam. Nden o waddi hadiisewol haa baabuwol man kadi dow ɗatal shaykhu maako Abdatu bnu Abdillahi Saffar. Naam. O tokkiti dow mashaayikh haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wiyetee Anas radiyallahu anhu. Naam. Anas raf'i hadiisewol haa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Annabiijo lattake to ni silminake o silminan nde tati. Naam. Yo ɗum ɗo haa istiizaanu masala. Naam. Ɗum ɓuri nanndugo har istiizaanu to, na to o tawi yimɓe fuu o silmina o futta o silmina o futta. Naam. Aa, to o wari o yilli yimɓe o silmini ɓe nootaaki o lora o fuɗɗita, to ɓe nootaaki o lora o fuɗɗita haa tati. Naam. To sigi tati kam waato hannde ɓaawo ɗon ka o acca kadi. Naam. O dilla. Naam. Non non waato ko sar'ana ɓii aadama to yillake yimɓe to o silmini ɗo o yurnata nder saare maɓɓe. Naam. O darata o huusita e wurdere yiyande nder saare ko yolnde ko ɗum waato hannde ɗum tagaare. Naam. Fenêtre sey o woppo. Naam. To o silmini o heɗita ɓe nootanan mo na. To o lora fahin o muya o silmina o heɗito, o lora fahin o muya o silmina. Naam. O heɗito, to o nanayi nootani ɗon o kadi ka sey o loro. Naam. To non annabiijo to silmini o silminan nde tati ɗo haa istiizaanu. Naam. Wa iza takallama bi kalimatin to o woli kalimawol bo a'aadaha o lornangol salaasan nde tati. Naam. Ɗon bo ngam yimɓe faama. Naam. To ɗum khutba to ɗum anndingo yimɓe huunde fuu o wolwa ɗum haa nde tati. Naam. Ngam na yimɓe fat fotan her yaawugo faamugo ko wi'etee. نعم. قال حدثنا عبدة بن عبد الله قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الله بن المثنى، عبد الله بن المثنى. نعم. قال حدثنا ثمامة بن عبد الله عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم، نعم. أنه كان إذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا حتى تفهم عنه. نعم. وإذا أتى على قوم فسلم عليهم سلم عليهم ثلاثا. Naam. Abdatu bnu Abdillahi ɗo woni shaykhu maako, her hadiisewol artungol bo. Naam. As-Saffar. Naam. O tokkiti dow mashaayikh haa o yaari sahaaboojo hadiisewol, kanko wonno her arandewol bo. Naam. Kanko wi'etee Anas bnu Malik radiyallahu anhu. Naam. O rafi ngol haa Annabiijo, o wi'i Annabiijo, to wolwan kalima lornon ɗum nde tati. Naam. Hikma man hatta tufhama minhu, haa ka faame her maako. Naam. Haani kadi to goɗɗo ɗo faamna yimɓe, taata, waato o leesna baakin ko yimɓe fuu nanata. Naam. Taa o murga haala maako deydey ko yimɓe fuu faamata. Naam. Yo taa o yaawna bo. E taata bo o wi'a ɗum marraare hoore tan, ngam yimɓe fotataa her faamu. Naam. O lornana ɓe haa nde tati ngam ɓe paama ko o wi'i, taa ɓe pilla ko o wi'aay. Naam. Wa iza ata ala qawmin, to o wari her yimɓe bo, fa sallama alayhim, o hoofna ɓe, o silmina ɓe, sallama alayhim, o silmina ɓe, salaasan, tati. Naam. Kanjum o wi'i ɗum ɗo eftinan, waato har istizanu. Naam. Yashbahu an yakuna dhalika kana iza sallama salama al istizani. Naam. To o silmini, waato hande her yimɓe ɓe nootaaki, o lora o silmina, ɓe nootaaki, o lora o silmina, tati kam heƴi kadi. Naam. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك. نعم. عن عبد الله بن عمرو قال تخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر سافرناه. نعم. فأدركنا وقد أرهقنا الصلاة. نعم. صلاة العصر، ونحن نتوضأ فجعلنا نمسح على أرجلنا. نعم. فنادى بأعلى صوته: "ويل للأعقاب من النار"، مرتين أو ثلاثا. Naam. Musaddad ibn Musarhad shaykhuhu. Naam. Musaddad ɗum laqabu moodibbo maako man. Naam. O tokkiri waato dow mashaayikh, haa o yaari shaykh, haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wi'etee Abdullah ibn Amr ibn al-As. Naam. Radiyallahu anhuma. Naam. Abdullah ibn Amr man o wi'i, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam luutake her jahaangal no safarnaahu ngal min njaadi bee muuɗum. Naam. Maana min njaadi jahaangal bee Annabiijo, o sakitake ɓaawo seeɗa. Naam. Min ndaɗi mo ngam haaje. Naam. Yo yaake o jokkita min kam wakkati waɗi. Naam. Fa adrakana, o hewtaki min, o jokkiti min yaake man alhaal man qad arhaqna as-salah. Haqiiqa waato hande min maawake wakkati julde asiri. Naam. Yani salatal asiri, wakkati asiri waɗi. Naam. Wa nahnu natawadda, alhaal amin min ɗon nanga yaake Annabiijo yotta. Naam. Nde o jokkiti min, o tawi asiri waɗi, min ɗon nanga. Naam. Fa ja'alna namsahu ala arjulina, min puɗɗi min ɗon nguja ndiyam dow kosɗe amin. Naam. Min pantinay nangarɗam baakin ngasndu. Naam. Sey Annabiijo towni sawtu mum ƴowni, fa naada bi ala sawtihi, Annabiijo noddiri bee ɓurɗum towgo sawtu muuɗum. Naam. O wi'ata, "Waylun lil a'qaabi minan naar." O wi'i ɗum nde ɗiɗi koo nde tati. Naam. O wi'i, "Waadiwol yiite woodani teppe, waato nanngooɓe ɓe nanngidataa nangarɗam kuuɓɗam." Naam. "Waylun, waadiwol yiite, lil a'qaabi, woodani teppe, minan naari, ɗum woni o yiite." Naam. Maana zaalika, to jam'en teppe man kadi. Naam. Holli en to goɗɗo waɗi kuugal nakkisingal her nangarɗam, nangarɗam muuɗum man, waato ɗam saahaaki. Naam. Nden ɗum wulan mo, o acci huunde waajibiinde dow maako. Naam. E ko waɗi har teppe o wolwani bo, ngam kanjum yikkorde ndiyam hewtataako, ngam teppe goɗɗe maran pe'i. Naam. Maran pe'i, waato hande ndiyam sonata ɗum be ko yaawi. Naam. Sey goɗɗo waɗa itinaawu, himmoro lootugo kosɗe man, anda ndiyam huubdi ɗum. Naam. To kadi naa o loota dow dow non, nden waato har teppe maako goo ndiyam yottay her yottete. Naam. Kanjum ɗum o wolwani haala teppe, e to naa non terɗe nangarɗam pat sey huubda. Naam. Baabu ta'limi rajuli amatahu wa ahlah. Naam. Baabuwol ngol boo goɗɗo janngina waato hande korɗo muuɗum koo boo kore mum, debbo maako. Naam. Janngingo waato hande korɗo maako malla debbo maako, ɗum waato o fiɓani baabuwol ngol mbarjaari maajum. نعم. قال أخبرنا محمد هو ابن سلام، قال حدثنا المحاربي. نعم. قال حدثنا صالح بن حيان قال قال عامر الشعبي حدثني أبو بردة عن أبيه. نعم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. ثلاثة لهم أجران، رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم. نعم. والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه. نعم. ورجل كانت عنده أمة فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها. نعم. فله أجران. ثم قال عامر أعطيناكها بغير شيء. نعم. قد كان يركب فيما دونها إلى المدينة. نعم. O waddi hadiisewol ɗo ɗatal shaykhu maako Muhammad ibn Salam. Naam. O tokkiti dow mashaayikh haa o yaari sahaaboojo hadiisewol. Naam. Abu Muusa al-Ash'ari. Naam. O wi'ata, qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Naam. Abu Muusa al-Ash'ari waato woni waato ko rafi hadiisewol Annabiijo sallallaahu alayhi wa sallam wi'i yimɓe tato kam woodi mbarjaariiji ɗiɗɗiɗi. Naam. Salaasatun lahum ajraani, tato kam woodi mbarjaariiji ɗiɗi. Naam. Gorko gooto ma o ahlul kitaabiijo no, kitaabadunkeejo. Naam. Ma o yahuudaajo, ma o nasaraaninkeejo. Naam. Nden de diina Annabiijo Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam nelaa bo o nuɗɗini ɗum, o tokki ɗum, bana Abdullahi ibn Salam en. Naam. Yo kadi o woodi mbarjaari maako ɗiɗi, o tokkino Annaboojo, nde Annabiijo Muhammad wari bo o tokkake ɗum. Naam. O wi rajulun gorko min ahlil kitaabi mo ahlul kitaabi en nden amana o nuɗɗini bi nabiyyi Annaboojo maako. Annaboojo mo nelaa her maako goo o nuɗɗinno ɗum. Naam. Wa amana nden o nuɗɗini fay bi Muhammadin sallallaahu alayhi wa sallam, Annabiijo Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. Naam. O nuɗɗini jawmu Linjiila ba Iisa ko jawmu Tawreeta ba Muusa, nde Muhammadu wari bo o nuɗɗini ɗum. Naam. O kam gooto nder yimɓe tato. Naam. Wal abdul mamluku e jeyaaɗo maraaɗo, waato hannde o jaggaaɗo, nden waato maccuɗo jeyaaɗo, waato iza adda haqqallaahi wa haqqa mawalihi. O hokki haqqe Allah ko won dow maako. Naam. O julɗo, o suumi, o juuli. Naam. Waato hannde masalan o huwi waajibiiji fuu gonɗi dow maako, nden o huwi bo waato hannde haqqe jawmiiko bo. Naam. O bo mbarjaariiji ɗiɗi o mari. Naam. Haqqe Jawmiraawo gonɗum dow maako o huwi, e haqqe ko jeyaa jawmiiko ko mari dow maako o huwi, o bo woodi barajaaji ɗiɗi. Naam. Wa rajulun gorko tatawo bo kanat indahu amatun marɗo korɗo. Naam. Fa addabaha o ne'iri mo needi Islaama mboondi. Naam. Fa ahsana ta'dibaha o wo'ini neeki debbo o. Naam. Wa allamaha o anndini mo diina Allah. Fa ahsana ta'limaha o wo'ini anndingo mo. Naam. Summa hooti ɓaawo o anndini mo go a'taqaha o rimɗini mo. Naam. Fa tazawwajaha o te'i mo. O bo woodi mbarjaariiji ɗiɗi. Naam. O woodi korɗo maako jeyaaɗo maako nden o anndi ɗum Islaama, o anndi ɗum neediiji booɗɗi. O jangni ɗum waato o jangni ɗum jangde woonde nden o rimɗini ɗum o te'i ɗum. Naam. On bo falahu ajraani woodani mo mbarjaariiji ɗiɗi. Naam. Summa hooti haddasnuɗo hadiisewol Aamiru waato hannde wi'ata. Naam. Waato nder sanadu ɗo Aamiru Sha'bi ɗon no haddasna haa Abu Burda. Naam. Aamiru Sha'bi ɗon nder gooto taabi'i en mawɓe. Naam. Woɓɓe mbi'i o ɓurna waato asharatul mubashshirina fuu o fillani ɗum. Naam. To kanko ma non o wi'ata mo o yeccata, a'taynaka haa min hokki ma waato hannde hadiiseeji ɗi ɗo. Naam. A'taynaka haa min ndokki ma waato hannde qissa ka ɗo. Naam. Bi gayri shay'in ko luuti huunde, walaa ngeenaari sam. Naam. Min saahi ma haala tilimka ka waato qad kaana yurkabu fii ma duunaha ilal Madiina. Naam. O wi'i haqiiqa laatake waato hannde ɗo waƴƴane yahe jahaangal har ko yottay bana nii ma yaha haa Madiina ɗaɓɓita ɗum. Naam. Mo o yecci on o wi'ata ɗum banni. Naam. O wolwani goɗɗo on waato hannde haddasnoowo haa maako Saalihu bnu Hayyaan. Naam. Kayam haddasnoowo haa maako kanjum on zaahiri man kam. Naam. To kanjum ɗum waato hannde o wi'ata mi hokki ma meere ko tullata banni ma goɗɗo ɗo yahana ɗum jahaangal haa Madiina yaa heɓoya ɗum. Naam. O wi'i qad kaana yurkabu haqiiqa lattake ɗo waƴƴane fii ma duunaha har ko luuti waato ɗum ɗo ɗo ko mi yewti ma ɗo. Naam. Ilal Madiinati fa'a faa Madiina. Naam. Alhamdulillah. Naam.